Vawiina Pathian thu kan ngaihtuah ho atana kan thlan chhuah chu, tu lam ṭang nge i nih, tu pawl nge i nih tih vawiinah kan ngaihtuah ho dawn a ni. Hei program kumin, nikum aṭangin kohhran inkhawm program pangngai hi kan hmang hlei thei tawh lo a ni ber mai a. A changin kan han hmang a, lockdown-in min han chhunzawm leh ṭhin a. Chutiang ang chuan nikum aṭangin bul kan han ṭan chho va. Mi chak te tan chuan biak in pan lo pawhin thlarau lam nun an chawm thei reng a. Amaherawhchu mi chak te zara biak in thleng ve hram hram ṭhin te tan erawh chuan kan chak lakna ber biak in khar a nih tak fo avangin mi tam tak hi chu kan awngrawp mek ni te pawhin a hriat a. Chuvangin kan nunah zelthelna leh dawngdahna te, thatchhiatna hrang hrang ten min tlakbuak a, kan thlarau lam chaw kan ngaihthah a, kan tisa lam nun kan inthlahdah bawk nen. Chungte avang chuan inkhawm a hlutna te, Pathian biak a hlutna te, sermon ngaihthlak a hlutna ten kan nunah hmun a chang ta meuh lo va. Chuvang chuan kan ṭanna lam hi a chiang ta lo telh telh mai niin a hriat a. Tu pawl nge kan nih, tu lam ṭang nge kan nih tih hi kan inhre hlei thei tawh lo ni berin a lang a. Chungte avang chuan ka rilruah tu pawl nge i nih, tu lam ṭang nge i nih tih hi ka rilruah hian a awm lian khawp mai a. Chungte chu kan han buatsaih chho dawn a ni a. Eng pawh ni sela, a thu thianghlim ngaithla chhunzawm i langin. Hebrai bung 10 chang 39 chuan, "Nimahsela keini zawng hnungtawlh tur pawla mi kan ni lo va, nunna humhim tura rinna nei pawla mi kan ni zawk e." Chanchin Ṭha Luka ziak bung 11 chang 23. Hei hi Matthaia bung 12 chang 30-ah a inziak bawk a ni. "Tu pawh ka lama ṭang lo chu mi do a ni, tu pawh mi lakkhawmpui lo chuan a tidarh a ni." A thu kan chhiarte Lalpan kan za tan malmin sawmsak rawh se. Thupuan bung 12 chang 7-ah khanin vanah indona a awm thu kan hmu a. Mikaela leh a hote leh Lucifer-a te an indo thu kan hmu a ni. Lucifer tih hi a hming hi mawi hle mai a, zing lam fapa, varparh arsi tih a ni a, chungnun duh, vantirhkoh zinga chungnung ber tura an siam, an buatsaih niin mi thiamte chuanin an sawi ṭhin a ni. Chungnung ber Lucifer, vantirhkohte zinga chungnun duh, mawina leh ropuina tinrenga thuam. Amaherawhchu a mawina leh ropuina avanga lo chapo ta, Pathian lalṭhutthleng chuhpui duh tur khawpa lo chapo ta avangin van indona a awm a ni tih kan hria. Chulai van indona, vana vantirhkohte indona aṭangin pawl chi hnih an lo chhuak ta a. Lucifer pawl te, Pathian lam ṭang Mikaela pawl te, vana vantirhkohteah pawl pahnih an lo chhuak tawh a ni. Chu pawl pahnih lo kal zel chu vawiin niah pawh hringnun kalphung khawvel kan chen chhung thluang hnih angin a kal chho ta zel a. Chuvangin Pathian lama kan ṭan loh chuan Setana lam ṭang kan ni tihna a chiang em em tawh a. Setana lam ṭang kan nih loh chuan Pathian lam ṭang kan ni ngei ngei ang. Chuvang chuan pawl hi a awm hma khawp mai a. Vana vantirhkohteah Pathian, Lucifer-a chungnun a duhna avanga pawl lo chhuak ta aṭangin a inṭan chho a. Chulai ṭang chuanin pawl a inṭan chho a, Pathian anga awm a duh a. A lalṭhutthleng chu khitah chawisan, van tawp retah han hun a duh a ni. Chungnungber ang maia awm a duh a ni. Nimahsela chutianga thinlung chapo tak Pathian an tumna, Pathian dona a rilrua a lo neihna chuan lam ṭang, a lam ṭang lo te nen an inbeih a lo ngai ta a. Chuvang chuan a lam ṭang lo te nen an inbei a, an hneh ta lo va. Vanah khian ka ṭhutphah ka chawisang ang a titu kha, khutah Seol hremhmunah a lalṭhutthleng chu paihthlakin a awm ta a ni tih Bible kan chhiar chuan kan hmu a. Isaia bung 14 chang 14-ah khan engtin nge kan hmuh kan tih chuan, Aw fapa arsi, tiin kan hmu a, kan ziak, an chhiar thla ta ila. Zing lam fapa engtizia nge? Vana ta i tlak tak chu le, hnam tin titlawmtu engtizia nge? I rilruah chuan vanah ka chho vang a, Pathian arsi te duh chung lamah khian ka lalṭhutphah ka chawisang ang. Chungnun duh avanga Pathian lak aṭanga hel an awm thu kan hmu a ni. Vawinia chu chu Lucifer-a a ni kan ti a ni mai thei. Amaherawhchu vawinia hian rilru Pathian do tlat hi, Pathian fate zingah ngei ngei pawh hian kan awm ve tho a ni. Pathian remruatna pawm thei miah lo maw? Lucifer-a Pathian a do nasa pawh, Pathian remruatna han chuhpui a duh a ni. Pathian remruatna han chuhpui a duh a, Pathian remruatna anga remruatna nei ve a duh a ni. Chutiang ang chuan vawinia Pathian nung neitu inti tam tak te pawh hi maw? Pathian remruatna kan lawm lo va, Pathian ina min dahna hmunah kan lungawi lo va, Pathian hi kan do dar ve fo a ni tih hi kan inhriat ka duh a ni. I rilru chuan Pathian hi i do fo ṭhin. Do lo angin i inhria a ni mai thei. Mahse, i rilru chuan Pathian hi i do fo ṭhin a ni tih hi vawinia hian inhmu chhuak la ka duh hle mai. Pathian remruatna zawng zawng, Pathian ina i chunga a thlentir zawng zawng, i chunga thil thleng zawng zawngah hian ngun takin ngaihtuah leh ta la. Pathian hi i lo do ve fo ṭhin em? I rilru, i suangtuahna zawng zawng te kha han chhui kir leh ta la, i thil ngaihtuah zawng zawng te kha han dawn kir leh ta la. Pathian chunga i rilru put dan zawng zawng te kha han ngaihtuah chiang leh ta la. He Lucifer ang tho hi i ni ve mai lo maw? He dinhmunah hian mi tam tak hi kan ding ve mai lo maw? Ka inngaihtuah ṭhin a, i inngaihtuah ṭhin ve thoin ka ring. I thinlung hi a lo chapo ve ṭhin em? Pathian lalṭhutphah an chuhpui tur khawpin i lo chapo ve ṭhin tho em? Lucifer-a chuan a, Pathian lalṭhutphah an chuhpui a duh a. Kan chapo dan line erawh chu a inang chiah lo vang a, amaherawhchu a level erawh chu a inang thei dawn a ni. Vawinia keini pawh Pathian kan ti a, kan englo mek lai hian kan rilru hian Pathian hi kan do ve fo ṭhin tih hi inhre chhuak ila. Pathian remruata kan lungawi lo, Lucifer-a a dinhmunah a lungawi lo, a dinhmuna a lungawi lo avangin Pathian lalṭhutthleng an chuhpui kha a lo a ni. Chu nun chu vawinia hian kan pai ve miah lo em? Kan pai ve tho a ni tiraw? Mi tam tak chuan kan pai ve a ni. Pathian leh Setana indonaah hian tu sipaiah zawk nge kan ṭan ang, tu lam ṭang nge kan nih tih hi a pawimawh hle mai a. Tu pawl nge i nih? Ni tina tu pawl nge i nih tih chianna em em chu maw? Zan i mu a tiraw, zan i mu a, zing i tho chiah, thutlukna i siam aṭang khan tu pawl nge i nih tih chu a lo lang chhuak mai ṭhin a ni. Ṭhin a ni. Chuvang chuan i nuna thutlukna siamtu ber chu nangmah i ni a. I nunah Setanan thutlukna a siam lo va, Pathian pawhin a siam lo. Thutlukna siamtu chu nangmah i ni. Chuvangin zing i tho a, vawiin i tih tur, aw, i ruahman engkim mai, i kal dan, i nih dan tur thutlukna zawng zawng siamtu kha chu nangmah i ni. Chu thutlukna i siamah chuan tu lam ṭang nge i nih a, tu pawl nge i nih tih hi a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan i lei leh ka chuan i pha a ni mai thei. I ṭhiante mithmuhah chuan i pha a ni mai thei. Kan hnar hnuaiah hian phatna a hmai lo avangin kan pha fo ṭhin. Mahse, kan thutlukna chu phat theih a ni lo. Thutlukna siamtu chu keimah ka ni a, nangmah. I nun leh ka nuna thutlukna siamtu chu keimah leh nangmah. Mahni thutlukna kan siam ṭhin a ni. Chu kan thutlukna chuan tu lam ṭang nge kan nih, tu pawl nge kan nih tih hi min hriattir, a tar chhuak ṭhin a ni. Khawvel hi thuangin a kal a. Chu chu Eden huana thei rah mit la tak, a chhia leh ṭha hriatna thei. Theikung pakhatah a chhia leh a ṭha hriatna a awm angin kan khawvel pawh hi kawng hnih chiah a awm a ni. Tihian ka ngaihtuah ṭhin a, mihring hi kawng dung, kawngpui ang hi kan niin ka hre ṭhin a. Tichuan he lamah hian kawng khat, he lamah hianin Setana pawl a awm a, he lamah hianin Pathian pawl a awm. Kawngpui ang mai hi kan nun hi a ni a. Lehlamah Pathian pawl an awm a, lehlamah Setana pawl an awm a ni. Chuvang chuan kan kalna tur line, kan penna tur line hi a tam lo khawp mai. He lama kan pen loh chuan he lama pen kha a ni mai a. Chumi nih vang chuan Pathian pawl kan nih loh chuan Setana pawl kan ni tih hi kan nunah hianin a chiang em em mai a ni. A chhia leh ṭha hriatna thing a lo ṭo va. Chu a chhia leh ṭha hriatna thingah chuan a chhia hriatna a awm a, a ṭha hriatna a awm ang bawk khan, vawiinah hian kan khawvel nun kalphung chu thluang hnih, a chhia leh a ṭha in a kal tho a ni. Chu chu ka rilrua a lo lan dan a ni a. Chuvangin nunna chu thlang turin thuneihna kan nei a, thihna thlang tur pawhin thuneihna kan nei a ni. Pakhat chu boralna kawng a ni a, pakhat chu nunna kawng a ni. Thangkamtu laka ta sava thang ata a chhuak angin, Krista thisen hnu chuanin sual bawi kan nihna chhuah zalen kan ni a. Thangkamtu laka ta sava chhuah zalen a nih angin, vawiinah nang leh kei pawh hi misual kan nihna chhuah zalen kan ni a. Galatia bung 5 chang 1-ah chuan, bawi ni lo turin Krista chuan min chhuahtir kha a ti. Chutichuan ding nghet ula, bawi nghawngkawlah chuan tang leh tawh suh u. Bawi nghawngkawla kan tan leh tawh lohna tur chuan nunna kawng chu kan zawh a ngai a nih chu. Bawi nghawngkawla kan tan leh lohna tur chuan nunna kawng kan zawh a ngai tih kha vawiina kan rilruah awm sela. Tichuan, kawng pahnih kan nunah, lamṭang pahnih, tu pawl nge kan nih? Pakhat chu boralna pawl, pakhat chu nunna humhim tura pawl, pakhat chu hnungtawlh pawl, pakhat chu nunna humhim tura pawl an ni a. Tichuan, a hmasa zawkah chuan boralna pawl, boralna kawng a awm a. Mathaia bung 7 chang 13-ah khanin, kawngka zimah chuan lut rawh u. Boralna kawngka chu a zau a, a kawng pawh a zau bawk a, chumi lama lut pawh chu tam tak an ni tih kan hmu a. Tichuanin chang 14-ah, nunna kalna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a, a hmutute pawh tlem te an ni. He thil vang hi ni mai thei. Sam ziaktu pawh khan Sam number 73-na chang 2-ah, nimahsela kei zawngin ka rap pelh ṭhelh ṭhelh a, a ti. Ka rap pelh ṭhelh ṭhelh a. Ka ke pen te hi a tleu lek lek a ni. Mi suaksual te vanneihzia ka hmuh hian, mi uangthuang te chu ka awt si a, tiin mi tam takin thutlukna kan siam fuh loh fo ṭhin chu, kawngka zim lam ni lovin, a tam lam kalna kawng a nawm hmel riau a kan hriatna, an hlawhtling bik riau a kan hriatna, aw, hlawhtlinna ang taka lang. Mi nawlpui ten an zawhna lam kha kan lo zawh ve ṭhin vang hi a lo ni tlangpui a. Chu chu Thufingte bung 16 chang 25-ah khan engtin nge kan hmuh? Mi ngaiha kawng dik ni awm taka lang, a tawp chu thihna kawng ni si a awm tih kan hmu a ni. Mathaia ziakah khan, kawngka zimah chuan lut turin min ti a. Mahse, kawngka zim chu a kawng pawh a tet avangin a lut pawh an tlem tih kan hmu a. Kawngka zau lam chu mi nawlpuiten an kalna lam a nawm hmel riau, a huau huau hmel riau, aw, a hlimawm hmel riau mai. Vanglai chen dan a ṭhat hmel bik riau mai, kawngka zau, hmun nuam, hmun eng thawl a nih hmel riau mai. Han en mai chuan, dik lo taka sum lak luh te, zu hmun hlimna han tem ve te hi chu, mihring nihphung, mihring nunah chuanin a awm ve riau a, hriatna te pawh hi awm ve ṭhin a ni tiraw. Nula tlangval tana bar-a han ṭhut ve ran mai te chu a awm ve em em hianin a lang ṭhin a ni. Chutiang bawk chuan khawvelah kan cheng a, sum leh pai kan mamawh bawk si a. A awlsam deuha sum han lak luh te pawh kha a ṭhat lohna em em awm lo tak ang hian a lang ve tho bawk a ni. Thil reng reng hi a awlsam zawnga ngaihtuah, a awlsam zawnga ngaihtuah chuan, thil thui tak ngaihtuah loh chuan, aw, khawvel chauh ngaihtuah chuan, chu chu kan nun atan chuan a pawi lo a ni. Khawvel chauh ngaihtuah chuan. Mahse, khawvel chauh ngaihtuah tur kan ni si lo va. He tisa hi chu khualzin mai a ni a. Tisa ni ve lo zawk, thlarau zawk hi chatuana nung tur a ni si a. Chu zawka chu ngaihtuah tel ve a ngai tlat mai a. Khawvela kan chenna vangin, kan chenna khawvel leilung chauh kha kan ngaihtuah thei lo a ni. Chuvangin kan tawpna nia kan kalna hun tur kha kan ngaihtuah tel loh chuan, nula tlangval tana vanglai nia a nuam thei ang ber khawvelin a thlirna lemchan te, a eng eng emaw, a bar intihhlimna hrang hrang te, a hmeichhiat mipatna thleng pawhin a ni ang chu. Han tem kual ve, han leu kual ve te chu khawvel thlirna tlang aṭang chuan a nawm hmel riau a ni. A tawpna ngaihtuah thlen loh chuan maw. Chutiang bawk chuan kan chhehvela ring lo mite an hausa thur thur a. Sakhaw mite zingah pawh a mi dik leh a mi ṭha ṭha nia kan hriat te an din chan hlei theih loh laiin, a mi dik lo zawk nia kan hriat te, dik lo taka sum la lut te an tluang em em mai te hi han hmuh hi chuan a awm ve ni tiraw. Chu chu Sam ziaktu pawh hian a lo awt ve hle a ni tih kha kan hmu a ni. 73-ah khan maw, Sam number 73-ah khanin kan hmu a ni. A awt ve lutuk a ni. Mi uangthuangte vanneihzia ka hmuh hian a ti a ni. A awt ve em em mai a ni. Mahse, a hnuaiah kan chhiar thlak zel chuanin engtin nge a tih kha. Pathian ina ka luh a. Pathian hmun thianghlima ka luh a, an tawpna tur chu ka ngaihtuah hma chuan a ti. Pathian hmun thianghlima a luh a, an tawpna tur a ngaihtuah hma chuan, ka thlarau tawpna tur ka ngaihtuah hma chuan, Thufingten a ziah kawng nuam tak ni awma lang kha. Tisa, tisa mit, tisa ngaihtuahna, khawvel chauh ngaihtuahna tlang aṭang chuan a awhawm thlawt a ni. Mahse, a tawpna kha thihna a ni si tiin Thufingte ziakah khan kan hmu a ni. Chuvangin, Rom bung 8 chang 12, unaute u, bat kan nei a ni. Tisa dana awm turin, tisa lakah erawh chuan a ni lo, a ti, Rom ziaktu khan. Bat kan nei a, kan bat erawh chu tisa dana awm turin a ni lo, tiin min rawn hrilh a. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Kawng nuam tak anga lang, chu kawng zawhtute chu an thi ṭhin a nih chu kan hrethiam em? Kawng nuam tak anga lang, chumi kawng zawhtute, a kawng pawh a zau, a kal pawh an tam, chu lama kalte chu an thi ṭhin a nih chu. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawhchu, tisa thiltihte thlarauva in tihhlum chuan in nung ang min ti a. Tisa chakna zawng zawng hi a bo dawn lo. Bo dawn lo mah se, thlarauva in tihhlum chuan in nung ang min ti. Sam ziaktu nunah hian chu chu a chiang em em mai a ni. A tisa zia chu a lo lang ve a. Khawvel mite vanneihzia a hmuh khan a rual awt ve em em a. Mi uangthuangte an vanneihzia a hmuh khan a awt a ni. Mahse, chu a awhna tisa zia chu thlarauva a tihhlum a, Pathian hmun thianghlima ka luh a, a ti. Thlarauva a hmuh fiah chiah chuan, an tawpna tur thlarauvin a hmuh fiah tir a. Chutah chiah chuan, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhim nan ka hmang a, tiin Sam number 73-ah khanin kan hmu a ni. Ngai teh, nangmah laka awmte chu an boral dawn si a. A uiresan duh apiang che chu i tiboral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhim nan ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. A tisa zia a lo chhuah khan, mi uangthuang te, mi fel lo te, mi dawheh te, hlep ru ṭhin te, ei ru ṭhin te nun kha a awt ve a ni. Zu hmun za hmuna tal ṭhin, hlim hmel taka an han inkawm ṭhin. Hmeichhia leh mipa an duh duh an han inkawp kual vel ṭhin, an duh duh an han inchalai kual vel ṭhin kha a awt ve a ni, tisa zia chuan maw. Mahse, an tawpna tur a ngaihtuah khan, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhim nan ka hmang a. Chu tisa zia chu thlarauva a tihhlum chiah khan a lo nung leh ta a. A van pawimawh em tiraw? A pahnihna nunna kawng kan hmu a. Mathaia bung 7 chang 14-ah, nunna kalna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a, a hmututе pawh tlem te an ni tih kan hmu a. Hebrai bung 11 chang 24-ah chuan, rinnain Mosia chu a lo puitlin hnu khan, Pharaoa fanu fapa vuah a duh lo va, rei lo te atan sual nawmna Sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tihduhdah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropuiin a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir reng ṭhin avangin. Rinnain lal thinur chu hlau lovin, Aigupta ram chu a kalsan a, Hmuh theih loha chu a hmuh avangin a tuar ṭang ṭang a tih kan hmu a ni. Abrahama Pathianin a koh khan, a duh chuan an in nuam tak, a pa in nuam tak kha chhuahsan lo thei a ni. A pa thlazarna hnuaiah khan thlamuang takin a awm thei a ni. Nimahsela, a ṭanna lam tichiang turin, a pa in ata leh a laichin hote zing ata, kal la, ram ka entir tur che lamah chuan kal rawh. A ram entir tur pawh a hriat loh. Mahse, Lalpa lam ṭang a nihna tichiang tur chuan a pa in ata a chhuahsan a ngai tlat. A ṭanna kha a chhungten an hria, a chhungten an hriat theih nan a awm a. Pathian lam ṭang a nih zia, Pathian pawl a nih zia tichiang turin a pa in aṭang khan a chhuak a ni. Chutiang ang bawk chuan Mosia pawhin hmuh theih loha chu a hmuh tlat avangin, rei lo te nawmsakna Faro fanu fapa a vuah a, thihna kawng zawh ai chuan Pathian mite nena tihduhdah a thlang ta zawk a. Chutah chuan nunna kawng a awm tlat avangin, mihring ngaihtuah chuan Mosia hi a mawl a ni. Lal fapa dinhmuna ding thei, sal dinhmun a zawh thlang tlat mai hi maw, mawl tak a ni mihring ngaihtuahna chuan. Mahse, Mosia chuan hmuh theih loh chu a hmu tlat mai a. Chu hmuh theih loh a hmuh tlat avang chuan mihring ngaiha kawng zim, mihring ngaiha kawng chhia, mihring ngaiha kawng te, kalna tlak lo an ngaihnaah chuan a kal lui tlat a ni. Engvang nge? Lalpa mi a nihna chu lantir a duh a ni. Pathian lam ṭang a nihna chu Faro in chhunga lal, lal fapa anga awm ai chuan Pathian lam ṭang a nihna chu lantir a duh zawk a ni. Chu Pathian lam ṭang a nihna chu chatuanin nun a nei dawn tih a hriat vang a ni a. Chuvang chuan chatuana nunna tur a hmuh tlat avangin, rei lo te Aigupta nawmna, Aigupta sa bela inham puara thihna kawng zawh ai chuan a mite nena tihduhdah chu a thlang ta zawk a. Hmuh theih loh chu a hmuh tlat avangin, chu hmuh theih loh a hmuhna chuan a lam ṭang ni turin a pawt chhuak a ni. A lam ṭang a nihna a lantir a ni. Lal fapa dinhmun, roluahtu tur dinhmun ding thei mah se, rei lo te nawmsakna ai chuan Pathian mi nih a thlang a, Pathian mi nih a thlanna chu khawvel miten an hmuh theih turin Faro in a chhuahsan a ni. Chuvangin Johana bung 14 chang 6-ah Lal Isuan engtin nge a tih? Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimaha kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo a ti a ni. He nunna kawng hi maw, Josefa pawh hian a thlang, a thlang sual lo teh asin. Rei lo te nawmsakna Potifara nupui lakah khan a hmang thei a ni. Mahse, Pathian mi a nihna chu hmun fianrialah pawh a lan chhuah tir a ni. Lalpa lam ṭang a nihna chu biak inah ni lo. Tumah hmuh lohna hmunah Lalpa sipai rinawm, Lalpa pawl, Pathian pawl, Pathian tana serh hran a nihna chu maw, biak inah ni lo. Tumah hmuh lohna hmunah a lantir a ni. Chu Lalpa mi, Lalpa tana inserh hrang, Lalpa lam ṭang a nih a lantirna chuan jail bang zut tir mah se, Juda te chhanhim an nih theihna turin, a pa chhungkua te chhanhim an nih theihna turin, ka ngaihtuah ṭhin a, Josefa kha Pathian lam ṭang a nihna kha han lantir ngam lo ta se, a pa chhungkua te kha ṭam avangin an thi ang a, Israela thlahte chu an mang mai awm ang a tiin ka ngaihtuah ṭhin a. Mahse, Israelan a chhuan em em a tarlang fa Josefa, Lalpa lam ṭang tlat mi fapa a neih khan, an chhungkua a humhim a ni. Thihna laka an chhungkua a humhim a ni. A van ropui em. Lalpa lam ṭang nih hi maw, thihna ata nunna a ni a. Lo ṭang ngam lo se chuan, rei lo te chu nuam a tawl ve a ni maithei. Mahse, rei lo te a man chu a ni ang a, a chan tur chu a rapthlak viau ang Josefa kha. Rei lo te chu Potiphara nupui khan a hum thei mai thei, a duh zawng tihsak sela. Mahse, rei tak a humsak thei dawn lo. Chungnungbera'n a hmuh tlat avangin phuba a la dawn si a. Mahse, a lam ṭang a nihna chu tuma hmuh loh, khawvel mite hmuh loh, Lalpa chauhin a hmuhna hmunah khan a lantir tlat avangin a chhungkua chhanhim turin, lal ni turin, hmelhriat lote ramah ro rel turin Pathian chuan a chawisang ta zawk a ni tih kan hmu a. A thutlukna siam kha a fuh cher cher khawp mai. A nuna thutlukna a siam theitu a nih lai taka a thutlukna siam, Lalpa lam ṭang a nihna thutlukna a siam kha a siam fuh cher cher khawp mai. Chuvangin i nuna thutlukna i siam sual tam tak hi rei lo te hlimna avang a ni tih hi hriat chian a ṭha khawp mai. Bible-a kan mi hmasa tena an lo duh lo, an lo kal pel tawh, i ta thutlukna kan siam hian kan nih tur ang kan ni pha lo ṭhin a, kan lo awm loh phah ṭhin a ni. Chu chu a pawi em em mai a. Chuvangin, nakinah, vawiinah i la rum lo a ni mai thei. I thutlukna, Lalpa lam ṭang i nihna i ti lan ngam loh fo chuan maw, nakinah i la rum hnu hnu dawn, nakinah kan la rum hnu hnu dawn a ni. Tunah kan la rum lo a ni mai thei. Mahse, Pathian lam ṭang i nihna i ti lan ngam loh zel chuan nakinah chuan i la rum ngei ngei ang. Kolosa bung 3 chang 1-ah, chutichuan Krista hnenah kaihthawh in awm tawh chuan, chunglam Pathian dinglam awm Krista awmna awm te chu ngaihtuah rawh a ti. Chunglam Pathian dinglama ṭhu Krista awmna awm te chu ngaihtuah rawh. Chunglama thil awmah te chuan in rilru nghat rawh. Leia thil awmah te chuan nghat lovin a ti a ni. Lei thil awma rilru nghat turin min ti lo va. Chu chu le Sam ziaktu pawh khan Pathian hmun thianghlima ka din a, an tawpna tur ka ngaihtuah chuan a ti chiah kha maw. Pathian mi, Pathian lam ṭang tena kan ngaihtuahna hmasa ber chu chunglama thil awmah te khian a ni tlat a ni. Chunglama thil awmah te khian kan rilru kan nghat tlat tur a ni a. In thi tawh in nunna chu Pathian Kristaah chuan thurukin a awm si a, tih kan hmu a. Kan nunna chu Kristaah chuan thuruk a ni. Johana bung 15 chang 6-ah, mi keimah a awm reng lo chuan peng anga paih chhuahin a awm a, a vuai ṭhin. Tin, an fawm a, meiah an paih a, a kang ṭhin. In nunna chu Krista Isua chuan thuruk a ni, a dik hle mai. Lal Isua Krista hi kan nunna a ni a. Mahse, chu nunna Isua Krista kan awm reng lo chuan peng anga paih chhuahin kan awm a, har kan tawk dawn a ni tiin Johana khan min hrilhfiah nghal a ni. A van ṭha em. Chuvang chuan kan nunna chu Isua Krista a ni a, chu Isua Krista chu kan zawmpui a ni a, chu i zawmpui Isua Krista zawm i nih loh hun hun chu paihthlak i ni dawn tihna a nih chu. A pathumna, i ṭanna lam ti chiang rawh. Thupuan bung 3 chang 15, i thil tih te ka hria. I vawh hek lo va, i lum hek lo hi, i vawh emaw, i lum emaw ka duh a ni. Chutichuan lum si lova, vawt si lova, i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che tih kan hmu a. Jakoba bung 2 chang 14-a, ka unaute u, miin rinna ka nei ti mah sela, thil tih a nei si lo chuan eng nge sawt ang? Chutiang rinna chuan amah a chhandam thei ang em ni tih kan hmu a. Chang 22-ah chuan rinna chuan a thil tih nen a thawk dun a, tin thil tih vang ni lovin rinna chu a famkim ta tih kan hria e a ti a ni. Thil tih avangin a rinna chu a famkim ta a ni tih kan hria a ni tih kan hmu a. Tirhkoh Paula hian Farisaite, lehkha ziaktute, an hun laia Judate, mi kher mai tak tak hote kha, dan avanga thiam chan tum vek an ni a. Dan avang thil tih avanga chhandam tum vek an ni. Engvang nge? Mosia danin a la phuar tlat a, Mosia dan a phuar an awm tlat avang khan. Dan avangin thil tih avangin thiam chan an tum tlat a. Mahse, Isua Krista hi in thiam chan nan a tawk a, thil tih hi a ṭangkai lo, thiam chan nan thil tih a ṭangkai lo tiin Tirhkoh Paula khan a zirtir a ni. Chhandam an nih theihna tur khan thil tih kha a ṭangkai lo va, Isua Krista hi lo ring mai rawh u. Krista in rin hi in chhandamna tur a ni, in tih lam a ni lo tih khan in a rawn zirtir a ni. Thil tih avanga chhandam an nih loh tur thu kha a rawn zirtir a. Hei lai hi mi tam takin kan hrethiam lo va, chhandam kan nih tawh hnuah pawh, keini tih lam a ni lo, tih tlat lam a ni lo. Tirhkoh Paula'n a zirtir lai, a zirtir a te kha kan ngaihtuah tel ngai a ni. Chuvangin Tirhkoh Paula'n a zirtir a te kha Mosia danin a phuar mek te an ni a. Chuvangin chu danin a phuar mek te chhuah zalen an nih theihna turin, in thil tih hi a ṭangkai lo, in tan Isua Krista a thi a, chu Isua Krista chu in chhandam in nihna tur hian a tawk a, chu Isua thihna chu lo pawm ula, lo ring ve mai ta che u tih kha Paula'n a zirtirna a ni a. Chhandam an nih theihna tur kha thil tih a ṭangkai lo a ni tih kha hrilhfiah a tum a ni Paula hian. Paula hian thil tih hi a sawi bo reng reng lo va, chhandam an nihna atan a ṭangkai lo a ti mai chu a ni. Chu a hrilh a te chu piangthar lo, chhandamna chang lo te an nih hlawm avang a ni. Chuvang chuan Mosia danin a phuar a te an nih hlawm avangin, anni chuan Farisai te pawhin thil tih avanga vankai tum an ni a, thil ṭha tih an inzirtir nasa em em mai a. Chutianga vankai tum chhandam tum an nih avang chuan Isua Krista kha an mamawh lo a ni. Nimahsela chhandam an nih theihna tur chuan Isua Krista chauh kha an mamawh si a. Chulai chu Paula'n a zirtir a te kha an ni a. Chu chu mi tam takin kan hrethiam lo va, chhandam kan nih tawh hnuah pawh thil tih sawi bo tlat tum kan awm ṭhin, kan man fuh lo deuh niin a lang a. Chu chu kan hriatthiam a pawimawh. Paula'n thil tih hi a sawi bo reng reng lo. A sawi bo zawk a chu chhandam in nih theihna turin in thil tih hi a ṭangkai lo. Isua Krista'n a thawhsak che u hi ring mai rawh u. Isua Krista hi kan chhandamna zawk chu a ni tih kha Paula'n a zirtir a ni a. Tichuanin Jakoba'n engtin nge a rawn sawi ve kan tih chuan, Jakoba hianin piantharna chang tawh te, Paula thuhrilh avanga lo sim ta a lo piangthar tawh te hnenah khan, khati laia Kristian te tihduhdahna lo luah mek bawk nen khan, Pathian chu an ring ngei a, hriatna an nei a. Nimahsela an rinna chu ring lo mite nen ang khat reng an awm avang khan, chhandamna in chan tawh hnu hian Pathian fate in ni tih hi kan hre thei lo chu a ni. Pathian fate in nih chuan in rinna chu thil tiin min han hmuhtir ta che u. Isua Krista in ring a, Pathian chhandamna changtute in nih chuan rinna chu thil tiin han lantir ta che u. Abrahama pawhin Pathian a ring a, chu a rinna chu a felna ruat a ni asin. Nangni pawh Isua Krista in ring a, chhandam in nihna chu rawn lan chhuahtir ve ta che u, tiin Jakoba hian piangthar tawh, chhandamna chang tawh, mahse, chhandam anga la awm lo te kha a rawn fuih a ni. Helai hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Paula leh Jakoba hi an inkalh emaw kan ti ṭhin a, a inkalh lo reng reng tih hi kan hmuh fiah a ngai. Kristian an nih leh nih loh kha an hriat thei lo a ni. Chhandamna changtu an nih leh nih loh kha an hrefiah thei lo a ni. Chuvang chuan chhandamna changtu Pathian lam ṭang in nihna chu rawn lantir ta che u. Lalpa mi, Lalpa bawi in nihna chu rawn lantir ta che u tih khan Jakoba hianin a rawn cho a ni. A rawn hrilhfiah a ni. Chuvangin chhandam in nih tawh hnu hian, in chhandam in nih tawh avangin, chhandam in nih tawhna chu hlau leh khur chung pawhin rawn thawk chhuahpui ta che u. In chhandamna turin hlau leh khur chungin thawk chhuak rawh ti reng reng lo. Chhandam in nih tawh hnu hian hlau leh khur chung pawhin chu chu rawn thawk chhuahpui ta che u. Lalpa lam ṭang, Lalpa pawl in nihna chu in thil tiin min han hmuhtir ta che u tiin a rawn zirtir a ni. Vawiina hetiang ang dinhmuna ding tuilai a awm kan awm ve mai thei a ni. Chutiang ang mite chu a nia Jakoba'n Pathian mi Kristian in nih leh nih loh kan hre thei lo chu a ni. In awm dan kan thlir a, in chezia kan thlir a, in nunah hian piangthar in nihna hi kan hmu thei lo a ni. Ringtu in nihna hi kan hmu thei lo a ni. In fianrial nunah te, inkhawmna chauhah hian Pathian ringtu in nihna hi kan hmu thei a. Chutiang ang ni lo chuan Lalpa lam ṭang in nihna hi in thil tiin min hmuhtir ta che u tiin Jakoba hian min zirtir a ni. Josefa pawh hian Pathian lam ṭang a nihna chu huai takin thu ni lovin thil tiin mi a hmuhtir a. Hmuh theih loh chu a hmuh avangin, reilote nawmchenna ai chuan Pathian chhungte a nihna chu vawn him a duh zawk a ni. Esau erawh chuan fatir nihna ngainepin chaw dang ral umin a fatir nihna a hralh a. A hnuah fa u zawk nihna chu malsawm beisei leh mahse, a tan malsawmna a awm tawh lo a ni tih kan hmu a ni. Rinna avanga khawngaihna chhandam, Pathian chhungte ni reng si, Pathian chhungte khawsak dan tur anga khawsa lo fo te hi chhandam fa ni tawh reng si, Esau anga chaw dang ral uma chhandamna ngainep a, khawngaihna tawh khawp chhandam nih tawh hnu pawha thawk chhuak duh lo te hi Lalpa chuan min zuah dawn lo a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan lum si lova, vawt si lova awm chu ka ka aṭangin ka chhak chhuak ang a ni. Chuvangin unaute u, i lum emaw, i vawt emaw ka duh a ni tiin Thupuanah khan min rawn hrilh a ni. Lalpa lam ṭang i nihna lantir turin kan Pathian Bible, kan Pathian thu leh Bible hian min zirtir, kan nun hi min zirtir a ni. Lalpa lam ṭang i nihna, hnung tawlh tur pawla mi ni lo, nunna humhim tur pawla mi, nunna humhim tura rinna nei pawla mi ni turin kan Pathian thu hian min zirtir a, min kaihruai a duh a ni. A palina, pawl reng reng chuanin dan leh hrai an nei ṭhin a ni. Kohhran member ni tura hming kan ziah luh rual chiah khan, Kohhran dana phuarin kan awm a ni. Kohhran dan chhungah kan awm a ni. Kohhran dan chhungah kan awm a, Kohhran duh zawng ti turin kan nun chu a zalen em em a ni. Mahse, Kohhran chhunga kan awm tawh avangin, Kohhran duh lo zawng ti tur chuan kan nun kha a zalen tawh lo a ni. Ti hian sawi ta ila. Nula leh tlangval, nula leh tlangval an nih lai chuan tuma phuar an ni lo, an zalen em em a, an duh duh an ti thei. Mahse, ngaihzawng an nei a, pasal, nupui pasal an nei chiah chuan, an nupui pasal laka phuar an nih tawh avangin, mi dang, mi dang va en lo turin an zalen tawh lo. Mahse, a pasal leh a nupui duh zawng ti tur erawh chuan a zalen em em a ni. Chuvang chuan Kohhran member kan nih rual chiah kan chanvo kan hriat ve a ngai a. Kohhran member kan nih rual chiah kan tih tur kan hriat ve a ngai. Hetiang ang deuh chiah hian chhandamna kan nei hnu hian sual ti turin kan nun hi a zalen tawh lo va. Thil ṭha ti tur erawh chuan kan nun hi a zalen thung a ni. Kristaa phuara kan awm tawh avangin sual lam kawngah chuan kan thi tawh a, thil ṭha ti turin kan nung tawh zawk a ni. Chu chu khawiah nge kan hmuh? Korinth hnih bung 5 chang 17-ah. Tin, a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thih aia thi a tho leh tan chuan an nun tawh zawk a turin, mi zawng zawng thih aiin a thi a ni tih kan hmu a ni. Engtin nge Pathian lam ṭang, Pathian pawl kan nihna chu kan tarlang tak ang? Sawi tur tam tak a awm ang a. A rinawmna te eng eng emaw sawi tur a tam mai. Amaherawhchu, chutiang ang huap zo tho pakhat chiah kan tarlang ang a. Talent kan ti pung ang. Talent khat kawltu laka a pu beiseina kha a sang miah lo tih kan hriat ṭha. Talent khat kawltu laka a pu beiseina kha a sang miah lo. Talent khat khan lo ti pung ve mai se, a pu lawmna a lut ang a. Bawi ṭha leh rinawm, i ti ṭha e. Tlem te chungah i rinawm avangin tam tak chungah awm rawh. Tih kha a dawn tur a ni a. Amaherawhchu a talent dawna kha a ngai nep tlat a. Tihpun lam kha a rilru a ngaihtuah lo hrim hrim a ni. Tihpun lam kha ngaihtuah lo hrim hrim a, a phum bo daih mai a ni. Chhandamna i chan pawh i phum bo mai mai tura Pathianin chhandam i ni lo tih hi i chian a ngai. Talent a pek a phum bo mai mai turin a puin a pe reng reng lo. Vawiina chhandam i nihna pawh i phum bo mai mai turin Pathianin a chhandam lo che tih i hria la. A lam ṭang ni tura chhandam i ni tih hi hria la a ṭha. A pawl din a, a pawl ti ve tura, a lam ṭang ni tura ko chhuah i ni tih i hriat a ngai. Chuvang chuan talent khat kawltu hnena a pu beiseina kha a sang lo a ni. Vawiina i nunah, ka nunah, Lalpa chhandam kan nuna a beiseina hi. Keimahni a zir zel hian a beiseina hi a sangin a sang lo a ni. Talent khat kawltu chuan talent khat lo ti pung se, a hnuah chuan talent hnih a pe ang a. Talent hnih a pek chuan talent hnih a lo ti pung ang a. Chutiang anga vulh chhoh, chutiang anga kaihruai chhoh tur chu kan ni a, Kristian te, ringtu te hi. Mahse, a talent a ngai nep a, a phum bo a. Vawiina chutiang ang chiah chuan hei hi tehkhin thu ni mah se, vawiina hetiang ang chiah hi Pathian chhandamna chang, mahse, a chhandamna pawh hre chang chuang lo. Chhandamte nun tura nung chuang lo, chhandamte khawsak dan tura khawsa chuang lo, chhandam nih pawh inhre chuang lo kan awm teuh a ni. Chhandamte awmna tur hmun a awm chuang lo, Lalpa lama ṭang chuang lo. Biakina chiah chhandam nih inhria, mahse biak in chhuah rual a nih inhre leh si lo, ka awm thei a ni. Chumi ni vang chuan kan nun hi keimahni leh keimahni kan inenfiah fo a ngai a. Hei, scan an tia te chuan kawchhung X-ray-na, kawchhung zawng zawng hmuh theihna te ka rilruah hian a lo lang ṭhin a. Hetia kan ngaihtuah mai chuan mi nun va scan te, mi nun va X-ray te, engmah hlawkna a awm lo a ni. Hlawkna pakhat mah a awm lo a. Chu ai chuan mahni nun kha han scan ila, mahni nun kha han X-ray ila. Kan na, keimahni body, kan kawchhung fel lo lai te kan hmu fiah teh. Keimahni kawchhung fel lo lai te, keimahni ṭha lo lai te kan hmu fiah. Mi nun kan va scan a, mi nun kan va X-ray chuan, va hmu ve mai a, a ṭangkai lo. Mahse, keimahni nun nge, keimahni taksa ngei fel lohna, kawchhung ṭhat lohna te, taksa body ṭhat lohna te kan hmu fiah chuan a damdawi kan ei ṭhin. Ni lawm ni? Damdawi kan ei ṭhin, kan lo dam pha ṭhin. Kawchhung X-ray te, body scan te, mi nun va chil ai chuan mahni nun zawk hi va chil ila, kan lo ṭangkaipui daih zawk. Kan ṭhat lohna lai te mahni kan inhmuh chhuah theih hian hma kan sawn a, kan lo ṭangkaipui zawk ṭhin a ni. Chuti chuan, talent khat kawltu laka a pu beiseina a sang lo. Talent khat lek khan lo tipung se chuan, a pu lawmna lut ve mai tur a nia. Talent a kawl tlem ang bawkin a tihpun tur kha a tlem a ni. Ka talent kawl hi a tlem em mai a tih rualin a tihpun tur a tlem a ni. Talent nga kawltu hnenah chuan a tihpun tur chu talent nga rual a ni. A capital a san ang bawkin a tihpun tur a sang. Mahse, talent khat kawltu chu a capital a tlem ang bawkin a tihpun tur a tlem a ni. Chumi ni vang chuan vawiina Lalpa lam ṭang i nihna i tihlan theihna tur chu i talent kha lo tipung ve rawh. Keimahni a theihna, ṭhenawmte hausakna kan hmu a tiraw. Kan ṭhiante talent kan hmu a tiraw. Kan ṭhiante talent ang chu sual chhuah ve kan tum a. Keimahni talent hai chhuah tum lovin ṭhiante talent kan ngaisang tlat a. Chu chu ka talent a ni lo a ni. Chuvang chuan i talent kha hai chhuak rawh. I talent kha tipung rawh. Mahni lam inen a, keimahni a theihna lam kan inhmusit a, midangte talent kan en chhung chuan kan nun hi nun hlawhtling nei turin bul kan ṭan ngai dawn lo a ni. Chuvangin min petu ina min pek ang apiang, lungawi taka pei pung ṭhintute hi tu pawl nge an nih tih an nunah a chiang ṭhin a ni. Chuti chuan unau, tu pawl nge kan nih a, tu lam ṭang nge kan nih, kan ṭanna lam hi miten an hriat a, tu pawl nge kan nih tih min hriat chian theihna turin, kan Bible, Pathian thu hian kan nun hi a phut tlat a, kan ṭanna lam tichiang turin kan nun hi a phut a, a beisei bawk a ni. Tu pawl nge kan nih a, tu lam ṭang nge kan nih tih kan Bible, kan Pathian thu hian kan nunah a beisei a ni. Matthaia bung 12 chang 30-ah, "Tu pawh ka lama ṭang lo chu mi do a ni, tu pawh mi lakkhawmpui lo chuan a tidarh a ni," tih kan hmu a. Chuti chuan nang leh kei chu boral tura hnungtawlh pawla mi kan ni em? Kan boral mek em? Hnungtawlh pawla mi kan ni mek em? Nunna humhim tura rinna nei pawla mi kan ni em? Rinna nei pawla mi i nih chuan, i rinna chu thiltihin min han hmuhtir ta che, Jakoban a tih kha. I ṭanna lam chu min hmuhtir ta che. Tuna i awm dan, tuna ka awm dan ang hi chuan maw, miten tu lam ṭang nge ka nih an hre thei lo. Chuvangin kan ṭanna lam miten an hriat thiam theihna turin i rinna chu thiltihin min han hmuhtir ta che tih kha vawiina kan sawi theih ni se. A thu kan ni ring te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.